Heit is Sunda un dohie en Daach, wo's reene dut. Un wie ich mei Tee heit gemacht hann, hann ich dran gedenkt, wie frieher, wenn's uf de Kolonie gereent hat, was hat ma do gemacht? Meer hann Ratte gejacht in de Miljehitt. Un hat ma allsmol en Spies geholl un Facão. Un do hat ma so en Kaste angepuscht langs die Wand un do hat's gerauscht in die Heh. Do waar's voll Ratte gewees. Do hat ma die Ratte gespiest. Un das waar en Zeitvertreib fer die junge Guri wie ich. Awer was ich wollt saan vom Reen is, wie as die Plantascheleit viel mitmache dun. Wenn de Reen net komme dut, dut's Dings alles vertrockne. Wenn de Reen zu viel komme dut, dut alles verschwemme. Desweche saan ich, jede Aarwet uf de Welt muss sin. Awer die Plantascheleit, die wo in de heis Sonn, im Reen, in de Kelt schaffe dun, die kann ma nie net vergesse. Weil es sin graad die Leit, wo nie net sicher sin, ob se das ernte dun, wo se planze dun. Awer dun immer planze. Dun immer dran glaawe, as se en gute Ernt mache dun. Un allsmol is net blos es Wetter, wo schlecht is. Allsmol hann se keen Preis, wo's Dings verkaafe. Allsmol sin se immer hinnedran, was se ringehenkt hann, hole se net raus. Un heit wollt ich mit eich spreche un wollt saan dankescheen fer eich, was deer mache dut fer uns. Dankescheen, as deer nie net es Esse fehle losst uf unser Disch. Un dut uns aach all verzeihe, weil manchmol hat die Leit, die deere nimmer dran denke, von wo as es Esse richtich komme dut. Die Junge menne allsmol schon, das Esse deet groos wachse in de Prateleire. Un net. Do is viel Aarwet hinnedran. Viel. Un deer dut das jede Daach mache. Desweche heit hier so en zaarte Reen do, do hann ich dran gedenkt, wie so en zaarte Reen gut is fer die Bauersleit. Awer aach, wenn's bissche zu viel is, is schon zu schlimm. Un wenn er fehle dut, is es aach schlimm. Desweche hann meer immer de Glaawe, as de Herrgott uns gut Wetter schicke dut. As meer kenne immer planze, awer as meer kenne aach immer ernte, was meer planze dun. Gut Sunda un gut Tee fer uns all.